Re. Iya sih to. Abi deh, tel kuri. Khane ra chong lu kan sa ba. Ka shona. Ha? Wa, hi chong a me. Ama khu ba tok sri ga. Lu ni ba ke li sli ndo. Tama sama kama. Khatam na, khatam na. Wa. One. Arong khu. Hoi jabo, bhitor laga to thakibo, itu plus ase to. Bhangise to itu bi. Asu lo, chilu. Kutu la sa. Tak sisa mina. Light tu yate. Ama ekta bi nai ko. Jasi ko. Pura si khele. Phanya na bo mingu bonga zo. Ekta bi na pilabo dai. Exercise. Fuchi. Khai TV tu khan. Light, light, light. Makhu kha kale. Kuyu khen kha ine. Oh. Shi shi kle. Hey, itu makhu kha ase de. Kuyu kha makhu kha. Ekta. Pia, pia, no. Ngo. Asi. Makhu kha khang khan nak na. Wo khang ke. Pa, pa, pa. Makhu kha. Nda lok. Ta ta lok. Pa ga pula wa. Hai tak si no. Ape, ape. Wo kin. Api to ta si. Kala wo mo tu. Yo, hingke. Hingke, hingke, hingke. Wa, ri da. Oh, golak lishi. Oh, una, ama ku, last ali rang da. Oh, tu wa gu. Ri ka la. Asi sa tung. Ne ka li tela cho shi. A ting za bo cho yu a yu. Ne. Han zua bo na si. Hingke, hingke. Ne. Ka li ti pa la si to. Okay. Ata ru la pi ru ko. Ha ru si. Ha ru si za. Ka ti zung bus tela. Ka ti zung bus. Api o. Hai, chang ti wo sha. Nya da yo. Ni ma. Nda pheru pheru da mo so. Arin ji bok tu to. Za pha ko. Wo camera pura rolling ka ba la. Lagi pha le. Ka e. Oh, pa, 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 pa. Yu ne. Che wa, che wa, che. Kya ko le, look, look. Hare kya ti bu bu ru. Chalo, chalo, chalo. Ma de le ka. To makhu lao. Wow. Hey, hey, hey. Hey. Nerokom. Hey, ro bia se. Itu ino. Hey, abi bali. Jo ka tor se jo. Ma si na tor. Cho tor se jo. Ya ka zi. Ya ka zi le. Aku zam. Aku shi zam ma ni. Hey, a jak ne. Hey, hey. Plus. Plus. Hey. Ya, karan. Hoi, hoi, bua, pizza sili. Hey. Ka rong hon sa sbu lai to. Ni se na bi thena. Mal, mal. La ra rong bu. Ei. Itu ase. Sana. Oh. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ma rong da la bo. Zili. Ai, to zili. Zili. Aro duita ase. Choto, choto. Shi ke zi le aro bi ase. Baba, again. Wow. Hey, pa le api. Oh, nerokom, nerokom. Api lo taksa. Wow, very good. Hey, last makhu. Hey. Wow. Hey. Sing bu khala veng ba church le ya. Ita thora post. Hey, khali, khali. Itu khali ase. Ita jo na si partition. Aimda. Jo, jo, jo. Sale mu chu. Chu, chu, chu. No. Upa chochi bana zile ya. Shi ro shi te ka ta ta ku. Jo, jo. Jo, zi zi. Ta. Na ki u lu ko. Ma piti sa mo. Cho, peula bok na mara la. Ma ba. Hung za, shin za ta la ra. Chong bu se le no.